Alor, mo pou pas laparol a Gary Homet, ki enn militan LALIT, li pou koz lor kalite dokiman LALIT e so lien ar langaz oral. Ofet, papie la, bann mo pou mwa, wi, selman, se atraver resers ki, koumadir, mo al dekouver enn lot zafer ki, ofet, o debi, mo ti pou donn enn sirvol lor gran variete, diferan kalite dokiman an kreol ki LALIT finn prodwir dan so 47 an lexistans. Selman, kan mo al fer resers koumsa, mo dekouver enn zafer ki pli inportan. Donk, mo gagn sa bout, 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 avek konsiltasion bann kamarad, ek mwa, mo met li dan mo mo pou, koumadir, gagn enn koerans. Donk, pou ki, koumadir, mo kapav gard sa koerans la, mo pe bizin lir depi mo papie. Me kouma mo ti pe fer sa resers la, ki pou vinn part enn, korpis ki mo pe explike, mo finn dekouver enn zafer ki, on va dire, extraordiner. Anfet, ena enn lien ant nivo prodiksion intelektiel oral ki fer dan langaz maternel kreol ek sa prodiksion ekri dan langaz kreol la. Alor, part de mo papie pou explik lien ant konteni intelektiel minit enn reynion, transkripsion an ekri lide ki emerze oralman pandan enn reynion, ek lezot dokiman ki vinn apre an ekri, par exanp, enn let, enn trak, enn liv, etsetera. E lerla, ki manier sa dokiman ekri la, li rediskite oralman, e koumsa, prodiksion intelektiel vinn mari ot nivo. Part enn, korpis. Tou seki an kreol e ekri par LALIT e ki dan sant dokimantasion LALIT e ki mo finn repertorye. Dan sant dokimantasion LALIT, bann kamarad, ena 21 122 dokiman an kreol. E ladan, enn tier, setadir 7710, inn ekri par LALIT. Ena dokiman osi, parmi bann lezot dokiman, ena pou Ledikasion pou Travayer, ena pou plizier sindika, Mouvman Liberasion Fam, Federasion Pre-Skul ek lezot. Zot varye, sa 7710 dokiman ki inn ekri par LALIT la, zot varye ant enn draf, enn sel fey, ziska plizier liv, 260 paz. Ena ki orizinal hard copy, ena orizinal soft copy. Mo met enn sample, koumadir, an display lor latab laba, me li zis enn sample parski bann kamarad, kantite ena, mo pa kapav met tou. Right. Alor, kalite dokiman intern. Biensir, mo bizin diferansie ant seki intern, parski sa se seki zis bann manm LALIT gagn akse, e seki pa intern. Kan nou fer sa kalite travay klasifikasion la, nou dekouver osi ki manier enn lorganizasion fonksione. Kalite dokiman intern, ena minit. Minit, mo ena enn exanp la, e sa li maniskri, bann kamarad. Sa inn pas dan linondasion, li bien viv. Wi. Bon, wi, sa la, mo pa met li lor display, mo pe gard li ar mwa, parski li... Wi, sorry. Wi, tou sa la, se konteni enn reynion ki sekreter dan enn reynion ekrir, lalinn par lalinn, mo par mo. Li pa mo par mo, li seki dimoun la inn dir verbatim. Right. Wi. E parmi tou bann minit ki ena, ena minit Lasanble Manm ek Kongre LALIT, minit Komite Santral, Biro Politik, Reynion Program LALIT, minit Brans ek Rezional LALIT, minit rankont ar lezot organizasion ek individi, minit konferans, seminar. Apre, ena azanda, konvokasion, ena papie prepare pou enn seminar oubien enn konferans, oubien ki transkrir diran enn konferans oubien seminar. Ena invitasion, ena korespondans, let oubien mesaz ekri, liv kont, liv ototax, ti karne resi, wi, karne resi, klem, ti karne, peti kas, karne donasion, kontribision, tou sa la an kreol. Ena Grand Diary Batiman, ki osi maniskri, sa osi mo ena enn exanp. Grand Diary Batiman, ki li ete, ofet, li enn diary pou enn batiman, pou ki, koumadir, a sak fwa enn dimoun rant dan batiman, li ekrir, li rant dan batiman la, ki li vinn fer dan batiman la. Wi. Li met dat, li met ler, kouma enn swivi ki pe deroule. Right. Ena draf, rough notes ek lezot maniskri. Ena dokiman intern, setadir inprime pou sirkilasion ar manm selman. Ena mesaz kole dan batiman, kitfwa zot trouve, kan zot marse par la. Ena timetable, timetable, kouma seki nou gagne, ti papie roz la. Ena kontra an kreol, ena kestioner, form inskripsion an kreol, diskour intern, bann manm, notes avan enn manm koze par exanp, oubien notes, pran pandan enn diskour intern, dosie, setadir enn ramasi tou kalite dokiman, lartik, fotokopi, notes, me regroupe dan enn sel bundle, apel sa. Ena kalite dokiman ki pa intern, setadir boukou ladan piblik, me preske. Pa exakteman piblik, me li laplipar piblik. Ena let ouver, parfwa al ziska 30 paz, ena trak, lafis, Revi LALIT, hard copy, soft copy, lagazet LALIT, liv par LALIT, petision sirkile par LALIT, poem, parol sante par manm LALIT, deklarasion komin, minitaz pou enn evennman, notes pou enn transkripsion apre diferan emision radio, TV, kouma program politik, MBC, Radio Plus, etsetera. Tradiksion text depi angle, franse, lartik par manm LALIT, rezolision apre enn reynion oubien enn seminar. Alor, sa donn enn lide gran letandi an term diferan kalite dokiman an kreol ekri prodir par LALIT. Me aster, kouma mo dir, kouma mo explike, papie la li an de parti. Sa, komansman mo ti fer zis sa. Me mo dekouver ki arive, ena enn kreativite imans atraver lang maternel dan prodiksion lide dan LALIT. Lien ant langaz maternel oral ek ekri dan prodiksion nouvo lide. Ki manier mo finn fer dekouver sa lien ant kreativite dan prodiksion lide LALIT e langaz maternel? Ena enn de zafer ki finn atir mo latansion atraver resers. Minitz, ena enn notes, kouma dir, si zot pran mo papie par laswit, zot pou trouve par deryer, ena plis detay, konbien kopi, et cetera, inn pibliye. Right. Minitz, kan bien reflesi, li anfet memwar kolektif enn lorganizasion. Minitz pa zis enn teknikalite, li pa mem zis enn fason pou pa met aryer sak reynion. Li pa mem zis enn manier pou sirsir ki desizion finn pran. Si pou donn zot enn lide, ena enn avoka ki inn demann kom peyman enn liv minitz LALIT. Wi. Sa term memwar kolektif la finn servi premie fwa par Alain Ah-Vee. Wi. Dan ki sans li enn memwar kolektif? Li enn tras ki reste depi refleksion an komin dan enn moman kot met latet ansam dan enn reynion. Anou sipoze ena nouvo lide pran nesans. Lide X. Li koumans zerme pandan deba dan enn reynion, dizon dan komite santral. Ena enn sekreter ki eli lor komite santral e la li pran so tour fer sekreter, ki pran notes dan liv minitz ki dimoun pe diskite oralman, touzour dan reynion komite santral. Ek ladan, inklir lide X, e li fer so notes, so minitz an kreol, parey kouma dimoun ki pe koze dan sa reynion la. Koumsa, refleksion ek parol toulde res presi, setadir exakt. Kan ekrir li, li bizin ekrir avek presizion, li osi. Kan relir minitz dan prosenn reynion, li bizin presi. Kan bizin fer referans pou devlop sa lide X la, fode li deza marke avek presizion. Lerla, kan sak manm komite santral al dan so brans, sakenn osi avek so prop notes an kreol dan so dayri, fer rapor lor komite santral, inklir lor lide X dan so brans. Sekreter brans, a son tour, pran notes dan liv minitz brans, sa fwa si, inklir lor lide X. Ladan, sekreter brans, li mark seki pase dan reynion brans an zeneral lor tou size, inklir seki dan rapor komite santral, ki inklir lide X ek diskision ki deroule dan brans lor lide X. Manm komite santral la, li bizin pran not dan so dayri lor seki diskite dan brans, lor lide X, kot lide X kapav inn aprofondi oubien inn finyole. Kan li re-al komite santral, manm ki dan komite santral la, li dan enn pozision pou donn lide depi so brans, inklir lor diskision ki deroule lor lide X dan so brans. Koumsa, boukou dimoun depi tou rekwin Repiblik, parski dan komite santral, pena zis dimoun ki, dimoun la, li pa zis dan komite santral, li osi li ena so brans, li osi li al diskite, et cetera. Right. Kan relir minitz dernie reynion komite santral, dan komite santral, à haute voix, sekreter pe, anfet, repran seki ekrir dan minitz, inklir seki lor lide X orizinal. Fer li vinn oral pou tou manm komite santral. Kan moman vini pli tar, sak delege brans pou azout bout so brans lor lide X, tou sa interaksion la finn fer mwa koumans reflesi. Seki ekrir afekte seki koze, e seki koze afekte seki ekrir. Lide abstre pe kontigne aprofondi, kontigne finyole. Mo finn realize ki dan komite santral, souvan, ena swit pou sa lide X la. Sa lide la pou vwayaz pli lwin, kikenn propoz enn lot, kikenn pou ekrir enn artik pou lagazet, par exanp, aster la, ki tou finn partisip dan devlop li, alor kikenn ekout, vwala, tou lide, e ki kapav tcheke dan liv minitz osi. Drafte enn artik an ekri ki pran kont tou seki gagn lakorite, amenn li pou de, trwa manm biro politik tcheke, touzour an ekri, avoy lagazet, kot li pibliye lor papie, e kan, aster la, sa lide X la, li vinn lide XY. Ek sa, li kolektif. Partou dan pei, dimoun koumans reflesi lor sa nouvo lide X la, diskit lor la, tousala, bien pli marse, bien pli kreatif, bien pli inklizif, akoz li an kreol, ki li oral, li an ekri. Right. Mo ave dir, mo ena 5 minit, mo ena 5 minit ou sa? Right, right. Wi, wi, mo ena de trwa paragraf reste, me sa li pou plis lor ki manier refleksion dan LALIT, li mari lot nivo. Mem mwa, mo ena 28 an, kouma boukou zenn, mo finn al trwa liniversite, mo ale lezordizour. Mo trouv prodiksion intelektiel pli ot nivo de lwin dan LALIT ki dan sa trwa liniversite la, e mo atribie sa omwin an gran parti a lefet ki langaz kreol servi pou tou sa diskision, partaz, ekritir la. Mo partaz.